Yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkawˇ kaˇ mawˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hk'aw lo peuˬ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh chi teˇ pawˆ ngaˬ hui nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw veuˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 12. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 12. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ te tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh, liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn liꞈ hpu taw chi teˇ taw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ leh hpeuꞈ maw laˇ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Richard John Neuhaus k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui luˇ luˇ laˆ laˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te gaˇ ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e ceh yawˇ te chehˇ ve k'o lehˬ, yawˇ awˬ pon luˇ laˆ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve htaˇ leh, yawˇ awˬ pon luˇ laˆ ve leh luˇ luˇ laˆ hpehꞈ ve, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo g'a ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ tiˉ te ve maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te htaˇ leh, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve kaꞈ g'a leh, awˬ bon cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw le, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve te ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ. Maˇ daꞈ ve caˇ ve, maˇ daꞈ ve dawˬ ve, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui te tuˬ leuˉ leh, liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ veuꞈ deh leh kanˉ te tuˬ chi teˇ maˬ ceh ngaˬ hui awˬ pon a yiˆ uiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ te gaˇ ve hk'e ceh, yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e ceh, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ceh yawˇ te chehˇ ve law k'o leh, yaꞈ nyi lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ bon teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ hk'e maˇ g'a leh, awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ i ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui le awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lo k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o teˇ htaˇ, awˬ hoˉ te chehˇ ve le, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ heˆ. Te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hoˉ te paˍ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ ve yaˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'oˆ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te htaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon g'a ve, awˬ bon piˇ laˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve ni naˍ, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi leuˉ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve naˍ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui le 1 Saˍmo-eˍlaˆ le ka naˉ ve 16, 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ le, Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn le, daꞈ jiˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui Daˍviˆ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, teˇ yanˇ htaˇ cawˬ ngaˬ hui le 1 Saˍmo-eˍlaˆ le ka naˉ ve 16, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Saˍloꞈ chu htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Daˍviˆ awˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma ca hpehꞈ la le k'o, Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsiˍbaˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ ngaˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsiˍbaˆ ve awˬ lawn hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ kanˉ te ve cawˇ ve maˇ cawˇ laˇ k'oˆ chi awˬ leh meuˇ teˇ tawn g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ka naˆ ehˉ, Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˆ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ leh leuˆ yuˬ taˍ ve Daˍviˆ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la ve, caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ 11 k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ le Baˍtaˍsiˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˆ ve 12, ka naˆ ehˉ 12 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le. Nawˬ lehˬ baˬ kuiˬ lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh, nawˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Daˍviˆ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ 1, Daˍviˆ Baˍtaˍsiˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve awˬ lawn le, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 12 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Baˍtaˍsiˍbaˆ te yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Baˍtaˍsiˍbaˆ ceh tiˉ te yaꞈ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, aˉ yaˇ maˇ cawˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ piˇ ve, te gaˇ ve hk'e te piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui le, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˆ ve 17, ka naˆ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw lehˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yoˬ. Shu luˬ k'ai ve htaꞈ mawˬ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw lehˬ, tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ chi ve ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh hpeuꞈ maw laˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw le, haˍ ve g'awˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hpu shi hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ hk'eun maˇ biˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh teˇ hpaˍ awˬ hk'eun maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˬ taweh te ve k'o lehˬ, yawˇ aꞈ ceh tiˉ naˬ taweh te piˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve law k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ tuˬ chi teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui naˬ taweh maˇ g'a te piˇ tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 15, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn lonˉ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le k'o le, awˬ pa uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ ve le, yawˇ te gaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve chaw le, G'uiˬsha htaꞈ aꞈ kehˉ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te cawˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ pyawˬ ve, yawˇ caˇ gaˇ ve, yawˇ te gaˇ ve awˬ hk'aˇ suhˍ g'aꞈ k'ai ve chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ngeh co ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ heˆ kaꞈ, Awˬ pa uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ mehˉ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ shuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ ve shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo peu htaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Awˬ pa geh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a leh, hteˇ k'oˆ lo k'o, hpu htiˆ pui yuˬ leh toˇ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a taˍ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ sho k'ai leh, k'awꞈ k'oꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ awˬ k'o nyi k'awꞈ te k'oꞈ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw chi aˬ htoꞈ ma le k'o, g'a meuꞈ jehˇ ve, g'a meuꞈ jehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ cawˬ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o lehˬ, ha lehˬ tuˬ, dawˇ law tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve, te gaˇ ve hk'e te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve aꞈ kehˉ te cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, taˍ daꞈ cawˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ve ka naˉ uiˍ ve 7 hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o le, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ve ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo le, Oˇ htaˇ, Naˍtaˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ chaw oˇ ve hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw oˇ ve hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh, awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, Naˍtaˍ lehˬ Daˍviˆ geh laˬ leh le, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ beˆ maˍ piˇ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ lehˬ le, jawˇmawˇ Naˍtaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ le k'o, te le, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, nuˇ leh yawˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve k'o ma le, teˇ hkeh yawˇ vuiˬ taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve k'o, chi ve awˬ cawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo leh teˇ nyi htaˇ leh, teˇ nyi htaˇ paw sha ve yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ g'aˇ gaˬ la ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha paˍ oˇ ve leh hkehˉ chaw, yawˇ ve hkehˉ chaw htaꞈ yawˇ ve ceˇ caˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ tiˇ caˍ piˇ gaˇ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, yaꞈ shu htaˇ, haˍ g'awˇ ve chaw oˇ ve hpaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ ceh yuˬ leh, yawˇ ve hkehˉ chaw htaꞈ tiˇ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ lawn chi ve jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ te le, Oˇ htaˇ, Naˍtaˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ chaw oˇ ve hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o le. Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Chaw oˇ ve htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh k'oˆ ve, chi hk'e te ve chaw lehˬ suh kuiˬ ve yoˬ tehꞈ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hkanˍ ve yoˬ k'o le. Chaw oˇ ve lehˬ, shu ve mawˇ teˇ pun yuˬ taˍ ve awˬ pon awˇ pun g'a k'awꞈ shaiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Naˍtaˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ chaw oˇ ve hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hk'aˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Naˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve le, awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve awˬ lawn hk'a taw leh hpeuꞈ maw piˇ haˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Naˍtanˍ ve yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve k'oˆ haˆ yaw haˆ ve chi ve chi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon kanˉ shiˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, maˇ k'oˆ haˆ, maˇ yaw haˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ-a ve, yaw kuiˬ yaw cawˇ kaꞈ maˇ yaw-a ve le, maˍ piˇ kuiˬ maˍ piˇ cawˇ kaꞈ maˇ maˍ piˇ taˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Naˍtanˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ law le. Yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ leh hpeuꞈ maw piˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Naˍtanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ lehˬ jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ caˉ leh chi hk'e le maˇ k'awꞈ hpiˆ k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ leh a yiˆ uiˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ shaˉ maˇ, shaˍ laꞈ pa shaˍ laꞈ maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh chehˇ-a k'o lehˬ, caˉ leh k'awꞈ hpiˆ k'ai tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw lehˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ chi leuˉ leh maˇ k'awꞈ hpiˆ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, Naˍtanˍ chi jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ sheh maˍ piˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ le? Yawˇ hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ le le? Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mehˬ puiˉ ve, daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ juˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi ve yaꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ beˆ maˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le? Awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ shuˍ ve yoˬ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ, tawˇ pa g'a k'o lo k'o game te ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ chi ve te chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ maˇ tawˍ piˇ k'oˆ leh, game te ve chi yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ lehˬ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ hpawˇ lo maˇ oˬ ve chehˇ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Naˍtanˍ lehˬ G'uiˬsha tcuh ve piˇ ve htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'e chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi leh le, peuˬ hk'a dehꞈ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve cawˬ la tuˬ le, naˆ hoꞈ ve htaꞈ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2 le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ ehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ, Kanaˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve awˬ lawn le. Chi hk'aw lo ngaˬ hui ka naˆ ehˉ 7 te leh 8 ceh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, iˉ muꞈ k'oˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu tehꞈ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui iˉ kaˆ hk'a biˇ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ nyiˉ veu leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve a shu le k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ muꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a biˇ nyiˉ keu tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ lehˬ maˇ g'awˬ hk'aˇ le. Awˬ ceˬ lehˬ maˇ g'awˬ hk'aˇ. K'oˆ piˇ ve hk'e ceh awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chaw te ve yoˬ le. Yawˇ nyiˉ keu taˍ ve iˉ kaˆ chi lehˬ, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la tuˬ naˍ, maˇ hpehꞈ la tuˬ naˍ k'oˆ chaw, awˬ ceˬ paˍ chi maˇ dawˇ nyi. Yawˇ dawˇ nyi leh te ve kanˉ chi a htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'e ceh te ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'e ceh te ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh te ve aꞈ kehˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shu yawˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve aꞈ te ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ liꞈ hpu hk'aˇ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ hawˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, a hk'e g'a mawˬ le k'o, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e ceh te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ kaˆ iˉ muꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a biˇ k'oꞈ hk'aw keu piˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e ceh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ hpehꞈ laˇ naˍ, maˇ heˆ naˍ, shu htaꞈ maˇ cawˇ laˇ naˍ, chi hk'e ve dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ cehˬ ceh ngaˬ chi te k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ htaꞈ awˬ hk'aw lo peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o aꞈ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ nyiˉ vuiˬ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˉ keu taˍ ve iˉ kaˆ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ-oˬ naˍ, maˇ hpehꞈ naˍ k'oˆ ve chaw, awˬ ceˬ chi teˇ g'uiˬ chaw maˇ dawˇ nyi lawˬ. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Nyiˉ vuiˬ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca yuˬ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e nyiˉ vuiˬ leh ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'o keu-a ve a lo, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ-oˬ naˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ naˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui maˇ dawˇ nyi le. Chi teˇ hk'aˇ-oˬ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceˬ chi teˇ ceuˬ, te k'oˆ ve te ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ dawˇ nyi-o le. Peuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ ceh te ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ ve g'a mawˬ le. Nawˬ lehˬ daꞈ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ lehˬ, chi beuꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ taˍ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve chaw, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ keu k'oˆ k'o hk'oˆ keu, nyiˉ vuiˬ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca yuˬ piˇ-oˆ k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ ca yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'a hk'e g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, venˇbaˆ lehˬ, yawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ yuˬ g'a leh k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ g'a ve teˇ maˬ ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ chaw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'o, te htaˇ lehˬ ngaˬ hui lehˬ te sha ve yoˬ. Te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ yeuˉ g'a tuˬ lehˬ, haꞈ jaˇ ve yoˬ k'o le. Haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ law le. Yawˇ te taˍ ve venˇbaˆ kaꞈ hpeuꞈ maw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ yaꞈ yeuˉ ve yoˬ k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ chaw g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ chi hk'e te yaꞈ law, oˇ hk'e te yaꞈ law, ca k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, beuꞈ ve, beuꞈ jaˇ. Peuˬ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ e g'uˇ e k'ai, mehˆ hpfuhˇ taˍ hk'aˇ teˇ ceuˬ k'ai ve le. Beuꞈ ve a pa taw leh na, yaꞈ taw ve hk'e le le, maˇ heˆ heˆ ve hk'e le le, teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ le k'o, a shu k'oˆ ve le. A shu k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ chi hk'e te ve tehꞈ. Nawˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na laˇ, maˇ heˆ laˇ? Leuˉ leh chi hk'e ca k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ a hk'e mawˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ca, yawˇ te taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma leuˉ leh k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le k'o, k'awꞈ faˉ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ e g'uˇ e te leh, yawˇ maˇ heˆ k'oˆ leh paw g'awˬ hk'aˆ leh a ma te le k'o k'o le, k'awꞈ faˉ gaˇ ve le, k'awꞈ beh faˉ gaˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ law le. Beuꞈ kaꞈ maˇ beuꞈ leh, yaꞈ yeuˉ g'a ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ lo k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeuˉ ve k'oˆ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, venˇbaˆ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeuˉ g'a tuˬ haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ hk'a dehꞈ yaꞈ yeuˉ ve k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a chaw yaˇ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu pa k'oˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ maˇ dawˇ nyi leh le, shu htaꞈ hk'e le, beh faˉ gaˇ ve, gaˆ faˉ gaˇ ve, shu aꞈ maˇ shiˍ ci gaˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi hk'e ve chi a htoꞈ ma a shu le k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ sheˍ htaˇ, teˇ pawˆ tu yaꞈ k'aw tu juˇ a kaꞈ paiˍ ve, nyiˇ pawˆ tu juˇ a kaꞈ paiˍ ve, yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ sheˍ htaˇ ve yaˇ ehˉ a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu pa leh yaꞈ yeunˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la le. Awˬ bon suhˍ htaˇ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, co caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ juˇ ve paiˍ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ kaꞈ paiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ gu pa ve chaw, venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ beh faˉ gaˇ ve chaw chi, yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ sheˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ juˇ a k'o paiˍ ve, liꞈ k'awehˇ ve, miˬ chaˇ hk'oˆ pfuhˇ dawˇ e ve yaˇ ehˉ a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ yeunˇ leh nyi ma k'awꞈ pa leh, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ oˬ ve chaw teˇ g'uiˬ chi a htoꞈ ma a shu le k'o le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ oˬ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ lehˬ, pfuhˇ ve ceh tiˉ, liꞈ k'awehˇ ve ceh tiˉ, paˍ dawˇ e laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e leh yaꞈ k'aw juˇ puiˉ tuˬ chi teˇ maˬ chaw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ pon dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ naˍ maˇ pfuhˇ leh leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yanˇ kanˇ paˆ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ, dawˇ ha tuˬ, yaꞈ taw tuˬ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ te la ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ naˬ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve ngaˬ laˇ oˬ yaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, yaꞈ yeunˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, Naˍtanˍ Daˍviˆ geh laˬ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Naˍtanˍ chi Daˍviˆ geh laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ k'o, a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ k'awꞈ paw tawˆ la tuˬ awˬ pon, Naˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ geh laˬ ve yoˬ ce. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve k'oˆ teˇ yanˇ chaw ngaˬ hui mawˬ kuiˬ mawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ naˆ hoꞈ jaˇ. Chi pa taw lehˬ, ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hoˆ pehˍ laˇ leh, ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve chaw awˬ g'euˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ g'a ve chi, caˇ haˍ jaˇ ve chaw, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, Naˍtanˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ g'a ve, ngaˬ hui lehˬ Naˍtanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw lehˬ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeunˇ g'a ve chaw lehˬ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, shu nyi leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ bon maˇ g'a ve pa taw, awˬ bon piˇ laˇ ve kanˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ceh coˇ caˇ te-a veuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ chi htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ caˉ leh k'awꞈ na piˇ-oˆ le.